Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Krao khan đei pơtih thoi dui jơhngơ̆m gah bơhngol đơ̆ng bơngai lui kơ Kră Yang. Trŏ kơ krao khan gĭt kăl yua kơ 'noh jơ̆ mă 'Bok Kei-Dei pơthim jơhngơ̆m pran păng ăn kơ lu bơ̆n jê̆ hơdai lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Sư hloh. Mă lei đei layơ buăl băt kơnăl kơdih lăp năm hăm Kră Yang wă roi tơbăt dôm tơdrong kăl wă, na hiơt khan kơdih kư̆m kăl kơ thĕng hrĕh wă mơ̆ng kơtơ̆ng đơ̆ng Sư khan ưh? Năr 'nâu, năr mă 4 khei 8, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Lina Johnson, kơ̆l bai Mơ̆ng Nơ̆r Pơma Hơbôn. Đei layơ buăl pơma dơnuh điện thoại păng 'maih wă ră roi tơdrong kiơ noh, mă lei kơplah buăl tim mă tam pơma, na bơngai tơpah to đei pĭt kơmăy bơih ưh? Tơdrong 'nâu đei truh hăm inh lơ wơ̆t. Păng sư đei lê̆ minh tơdrong mơn ưh kơ hiôk. Bơngai 'noh lei đei pơma đĭ dôm lu tơdrong kiơ lu sư wă pơma. Na inh 'noh ưh kơ đei jơnăr pơma tơdrong oei đei lăm jơhngơ̆m kơdih. Đei layơ buăl tơchĕng lu bơ̆n kư̆m pơm kơ Kră Yang mơn 'bôh thoi noh ưh? Lu bơ̆n krao khan, mă lei lu bơ̆n hăm mơ̆ng kơtơ̆ng ưh? 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla khan hăm lu bơ̆n. Tơdah ưh lei yua kơ liơ Kră Yang Yêsu đei pơma: Dah iĕm triu Inh tơpă, lei iĕm băt kơ 'bơ̆r Inh pơma hloi, păng Inh kư̆m băt kơ iĕm mơ̆n, na iĕm kiơ̆ Inh hloi. Yôhan chăl 10 trong 27. Kră Yang khan kơ lu bơ̆n đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng đơ̆ng noh khan lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Lu bơ̆n hơdai lăng chăl roi tơbăt tơ ala âu gah 'bok Êli tơ'bơ̆p Kră Yang. Kră Yang khan: Lĕch bĕ păng dơ̆ng 'bơ̆t anăp Kră Yang tơ kơpal kông, yua kơ Kră Yang wă năm trong 'noh. Đei hloi kial tih tơthu kơtang 'bơ̆t anăp Kră Yang. Kial tơthu pơm kơ kông 'noh đah lang păng lu tơmo pơchah đĭ. Mă lei Kră Yang ưh kơ đei lăm kial 'noh. Đơ̆ng rŏng kơ kial hơbŭt 'noh đei teh tơdrŏ. Mă lei Kră Yang kư̆m ưh kơ đei lăm teh tơdrŏ. Đơ̆ng rŏng kơ teh tơdrŏ đei pla ŭnh. Mă lei Kră Yang kư̆m ưh kơ oei lăm pla ŭnh. Đơ̆ng rŏng kơ pla ŭnh đei nơ̆r hơbôn pơma hơdar. Lăp Êli kơtơ̆ng nơ̆r pơma 'noh sư iŏk ao tai gom muh măt sư păng lĕch dơ̆ng 'bơ̆t 'măng hơgơp tơmo. Đei nơ̆r khan kơ sư: Ơ Êli, ih pơm kiơ tơ âu? Lu Pơtao 1 chăl 19 trong 11 truh trong 13. Chăl 'nâu đei roi dơ̆ng hơmon 'Bok Kei-Dei tơ'bôh Sư hăm 'bok Êli kơpal kông Hôrep. Mơ̆ng băt 'Bok Êli đei pơlôch lu bơngai khan lê̆ adrol gah Baal, yă Jêsêbel blĕk păng pơkă khan gô pơlôch sư. 'Bok Êli đei kơdâu ôn wă dŏng tơdrong arih kơdih. Lăm kơplah ưh pă hơmĕng, sư krao apinh Kră Yang iŏk tơdrong arih sư. Mă lei tơ kông Hôrep, 'Bok Êli đei gơh tơ'bơ̆p 'Bok Kei-Dei. Kơplah Kră Yang 'bôh, đei minh pôm kial tơhlu pran jăng mah truh kơ kông đei blah tŏk bŏk, lu tơmo đei pơchah, hơdai hăm teh tơdrŏ păng ŭnh. Đơ̆ng rŏng kơ đĭ đăng, 'Bok Êli lăp mơ̆ng kơtơ̆ng minh nơ̆r hơbôn pơma hơdar. Kư̆m thoi 'Bok Kei-Dei đei khan hăm 'Bok Êli, Sư oei pơtrơp khan bơtho lu bơ̆n dang ei. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei jơ̆ hơnă kơjăp păng jơ̆ tơdrong tơ'bôh tôm tơdrong. Timôthê 2 chăl 3 trong 16. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei bơtho lu bơ̆n lăm lơ tơdrong. Mă lei ưh kơ trŏ la yơ kư̆m đei tôm hơđăl kơ rim tơdrong tơ'bơ̆p, thoi kơ tơdrong rơih tơdrong jang, anih bơ̆ jang, dah dôm lu tơdrong tơm kăl. Pơtih gia, lăm Têsalônik 2 chăl 3 trong 10 đei chih, bơngai bu alah ưh kơ wă jang, iĕm 'nĕ kơ 'me sư. Tơdrong 'nâu đei tơ'bôh Kră Yang lăng gĭt kơ tơdrong bơ̆ jang. Tơdah lu bơ̆n 'maih wă kơ đei tơmam sa, lu bơ̆n athei pơnam kơ bơ̆ jang. Mă lei, Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei ưh kơ pơma hơđăl lu bơ̆n kăl athei bơ̆ jang tơdrong jang hơđăl ayơ. Păng noh jơ̆ tơdrong mă inh kăl kơ chơchă kiơ̆ kơ Kră Yang wă. Đơ̆ng nơ̆r lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng tơdrong krao khan, đơ̆ng tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. 'Bok bơtho kơ inh đei pơma: Kră Yang đei minh tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng rŏ kơ chăl arih buăl. Mă lei kư̆m phŏ Sư gô ưh kơ lei lăi hăm tơdrong proh hơmet mă buăl đei hơmet. Thoi noh, buăl kư̆m gơh jet: Tơdrong noh jơ̆ thoi yơ? Pơm liơ inh gơh mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang? Nơ̆r tơl 'bônh tơpă, athei 'măn jơ năr hăm Sư. Kư̆m thoi inh đơ̆ng đei bơngai bu noh hăt hot kơ pơtôch tơdrong krao manuh, inh kư̆m đơ̆ng đei hăt hot weh đơ̆ng tơdrong pơma dơnuh hăm Kră Yang. Kơplah lu bơ̆n krao khan, Kră Yang mơ̆ng kơtơ̆ng păng kư̆m khan lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Tơdrong krao khan jơ̆ minh tơdrong pơma dơnuh ưh kơ trŏ kơ đŏk. Tơdah buăl kăl kơ đei bơtho tơ'bôh, athei lăng chơchă lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, athei arih hăm nơ̆r đơ̆ng Kră Yang. Tơdah buăl kăl kơ Kră Yang chông anhăk hơđăl hloh, athei 'măn jơ năr thĕng hrĕh 'bơ̆t anăp Kră Yang păng chơchă Sư. Hrĕh bĕ, athei băt Inh bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơri Sô chăl 46 trong 10a. Tơdah lu bơ̆n ưh kơ thĕng hrĕh 'bơ̆t anăp Kră Yang, lei thoi yơ lu bơ̆n băt kơ tơdrong Sư wă? Athei ăn kơ akâu jăn buăl minh tơdrong pơlong lăng lăm năr 'nâu. Noh jơ̆ 'măn jơ năr kơ Kră Yang, păng 'măn jơ năr mơ̆ng kơtơ̆ng Sư. Nơ̆r đơ̆ng Sư gô ba truh tơdrong hiôk hian hơđăl dêh. Kră Yang gô ưh kơ la jơ, ưh kơ jing minh hăm kơdih Sư. Tôm tơdrong Sư khan ling lang trŏ hăm dôm lu tơdrong kiơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei chih. Wă kơ mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang, lu bơ̆n kăl kơ pơjuăt, păng noh jơ̆ minh trong yak trŏ hăm tôm jơ năr păng tơdrong đei adrin. Athei krao wơ̆n Kră Yang mơ̆t lăm tơdrong arih buăl, pơtơm hăm tơdrong đŏk Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei păng wơ̆ 'lŏ lăm Sư. Kơdih Kră Yang gô tơgŭm buăl băt kơ Sư, hlôh hơđăl nơ̆r Sư păng pơhrăm iŏk mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Sư rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat kơ kon. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ling lang oei hơdai hăm kon păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r kon krao khan lăm rim jơ rim anih. Kră Yang ơi, lơ wơ̆t kơplah kon hăt hot năm hăm Kră Yang, roi hăm lơ tơdrong mă ưh kơ wă thĕng hrĕh, wă mơ̆t lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo kơ kon. Apinh Kră Yang bơtho kon băt thĕng hrĕh 'bơ̆t anăp Ih, wă kơ kon hlôi mơn đei tơpă tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r khan hơbôn đơ̆ng Ih lăm nơ̆r Kră Yang păng đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho. Apinh Kră Yang 'măn ăn kơ kon jơhngơ̆m pran wă kơ arih kiơ̆ thoi nơ̆r Ih lăm rim jơ phŭt đơ̆ng chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tŏk bŏk tơdrong arih hăt hot đơ̆ng chăl dang ei, lu bơ̆n 'bônh dêh tơhiong tơdrong thĕng hrĕh gĭt kăl lăm jơ pơgơ̆p hăm Kră Yang. Lơ wơ̆t lu bơ̆n lăp tam pơyơ̆r kơ Sư minh tơdrong chih hơmet, lơ kơjung, dôm lu tơdrong anat păng tơdrong kăl wă, na hiơt kơ tơdrong hiôk chơt 'nă hal kơplah gơh oei lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang. Năr 'nâu lu bơ̆n 'nĕ kơ hăt hot lăm jơ krao khan hăm Kră Yang, mă lei athei hiơ̆ 'biơ̆, athei pơdơh tŏ sĕt, wă kơ mơn đei nơ̆r Kră Yang, wă tơchĕng pơwao hơdai Kră Yang păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r khan đơ̆ng Sư. Yua kơ krao khan ưh kơ trŏ jơ̆ minh tơdrong pơma đŏk, mă jơ̆ minh tơdrong pơma dơnuh 'ngam rơngơp lăm lu bơ̆n hăm 'Bă kơpal plĕnh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.